Süsü pesotsa tiete, ndie, Greece pete pesotsa tiete. Persia rei pesotsa tiete. Pesotsa rünako ba, pekhrotsa Philistia mu süsie sükhro liro Egypt. Mu sü donu liro Israel bate. Süla puoe Egypt nu tsütuo liro, the crossroads of the world, sü pfüthe morosuo. Corridor sünu pfüthe vo morosuote. Puoe Egypt nu tsütuo liro, süla puo tuokeshüu nu Syria ze terhü chü. Syria ze terhü chü di süsü penyüwa. Mu sidi Bible nu nko tsiedo phrükeshü rüna Hadrach, Damascus, Aram, Hamath, hako pete penyüwa. Teicie 150 sie, Zekaria prophesy chükeshü sie, Alexander sü pete peka perowakecü thedze nu sü ngulie. Süsie sünunu puo Lebanon nu kerlie, Phoenicia kecüte. Lebanon nu Sidon mu Tyre, uko nyü mo shüdi. Sidon, rükrie Sidon penyüwa. Derei Tyre rünau liro rüna kere puo. Penyü re sekecü puo. Nyü pu se, puo sozako rei kemerie. Puo kishükinyi rei kemerie. Süla ukoe süsü rügoya. Ukoe terhümia vor liro dzükezha penuokecü la, thedze nu pukecü, uko ma la le di, island kecüyo puo, kijü chütsoko mo keyo bayakecü, sünu ta vo di rüsülie le shi, u ngumvümia vor liro. Süla ukoe, ngumvümia u penyülieya mo. Va kenie sidi mia u penyüta vor, derei u penyülie mota. Teicie 7, va puo teicie 7 mia dodzü, derei chülie mo, va kekreipuo liro teicie 13, penyülie mo. Sikecü seyie. Alexander cü va vorkecü ki rüna hauha rei penyüwatuo di sidi vor. Derei mu si thedze nu phrüshü liro, Alexander-e Tyre rüna hauha rei pekapie, pekawa, sidi dzü khroshüwa. Thedze nu sü ba. Kepenuopfü die nu pukeshü süsü tsilie. Philistia nu khro, Philistia rünau seyieu nu, Phoenicia nunu Philistia, Philistia nu Gaza, sü dze ngulie. Verse 5 nu pukecü, uko cüdo mehokeba nu, Gaza rei puo nousuo di mehu mezhietatuo isi. Verse süsie laker sü khro tuo nu, kediu Gaza nunu katatuo. Puo nousuo di mehu mezhietuo, mu Gaza nu kediu dukhriwatuo, morei puo ba motatuo kecü verse 5 nu ngulie. Alexander-e sü chüwakecü pu, thedzeko petse pu batuote. Derei puo chükecü ro kimhie di tsa, Gaza nu kediu pie puo gura gei phalie, sidi kediu süsie ze, süsie di, sidi gura bu puo tesü, puo drag chü se, puo siata kemochie, kediu pie sishie, thedze nu pukecü. Sidi Gaza kediu rei sidi dukhriwa. Mu sidi Gaza themia süko, sü süla u kediu bie kethenga, bie sikecü la, u nousuo di, u nou mehu mezhietakecü, thedze nu sü pu. Sidi süsie puo Ashkelon rüna, süsü rei pekawa, mu sünu ketholeshü nu pukeshü kemhie, sünu miapuorei bu, themia kehiro puorei bu lhou mota. Sü chüwa. Ashdod rünau nu kediemia ze vor di Ashdod rünau nu süwa di kediemia bu sünu lhou süte, rüsomia bu vor rüna sünu lhou. Philistinmia kro puo Juda nu vota. Sidi süko bu Alexander teiu nu, sidi süko le di Juda nu Judamia mhie tuo di, uko Judamia mo. Derei Judamia zhorüli, Judamia kelhou zho se di, sidi le Judamia chüketa. Sikecü chü. Mu ukoe zürei kemomia kecü la, ketholeshü nu pukeshü verse 7 nu pukeshü kemhie, uko themo tsü sa mota, mu themo thezie takecü süko tsü sa mota. Puo ca sü uko Judamia mhie di tuote mu sü. Mu verse 7 nu uko sitatuo kecü pukecü ngulie. Alexander teiu nu, Philistia nunu süsü chü. Thie themia süko tuo mote, sü ro kikecü puo thezau, Palestine. Theza sü tuo lo. Theza sü baluo. Mu thie sidi süko pie Kepenuopfü themia, mu Holy Land nu themia ikecü, mia kro puo bu sikecü nu tuotakecü ngulie di. Haidi Kepenuopfü die tsikelie. Kepenuopfü puo ngumvümia krawaya, kradawaya, puo süko krashüwaya. Derei u nou methokecü sü, thedze hau nu verse puo nunu thethakecü mo sü liro, u nou methokecü sü, haidi nya chüshü mecie zo Alexander teiu nu, kemerie shü mecie zo. Puoe puo kekuo re se puo chüpa hi rei kemerie. Mu sidi puo kekuo re se di, kijü peteu penyülietuo. Mu puo teiu nu the known world süu sü conquer chüwa zo. Derei Jerusalem rünau süu penyüwa mo. Kethuwa mo. Verse 8 nu pukeshü kemhie kethuwa mokecü süu sü ngulie. Mia puo meho lashü liro, Jerusalem-e cur di kijü kethezha nu mo. Jerusalem-e kijü thu gei rüna yopuo kecü, sikecü ngulie. Dzü kerükezha rei puorei vo puo nyü mo. Tia di puo sü Mediterranean Sea. Derei dzü kezha sikecü puorei vor puo nyü mo. Kijü thenyü si motuo kecü, sikecü rüna yopuo te. Derei Alexander-e süla rüna süko pete penyüwa di, süko penyüwa di Egypt nu mezhü cütalie vi zo. Jerusalem nu kho mo di, kekreilamonyü puo Jerusalem pfüthecü ca ba mo zü la. Derei puo Egypt nu vokecü mhodzü, Egypt nu kieketa mhodzü, kijü thu nu rüna, themia, mia kro puo lhou bayakecü, puo süu sü si. Mu puoe lekelie puo liro, süko sü penyüwa mo liro, a supply, ration, a chüpahi, a gura, a misicie, süko sü supply chükecü nu, süko supply chükecü teiu nu, themia hako cur di, süko khawalie vi. Themia hako a cha khachütalie vi, süla puoe la se Jerusalem nu vo di, Jerusalem penyüwatuo di vo. Egypt nu kie mota di, Jerusalem penyüwa zhü sie nu, Egypt nu kieketuo la, puo shi di vokecü pu. Hateiki, Jerusalem nu, Jadua ikecü mia puo, uko puo za liro, Nehemia kerepuo nu puo za ngulie. Jadua kecü themia hau Jerusalem rüsuoki nu phichükezhau chü ba, the high priest. Mu Jerusalem nu kelhouko cie Alexander vor Jerusalem penyüta di vorta kecü, vorta zhükecü süu si di themiako nu kemezhie thor, michie thor ba. Phichükezha hau ha rei kekreilamonyü Alexander dzeu si phre zhü la. Phichükezha hau rei puo nu kemezhie di khuzhü puo shi di vo zhüta. Alexander vor, uko penyüwaketuo süu sü lepie puo nu kemezhie di, sidi vo zhüta ru puo mho nu mhapuo pema. Puo mho nunu Kepenuopfü Jadua bu puo nya kekra phichükezha zievo nyau selie. Mu kekreimiako pete bu rei u nya kekra se phrelie di, rünie puorei se mo. Derei u nya kekra süu sü selie, mu Daniel leshü chüu sü pielie di, vo Alexander ze kesecie. Puo mho nunu süu puo rüchüta. Süla, süsie nhie, puo phichükezha priest zievo kekreiko zelie, pete bu u nya kekra süu selie, Daniel leshüdau pielie di pa Alexander ze kesetuo pa. Alexander vorkecü ki, Alexander süu ngu, Jadua puo dodzü mu puo ze ketuoko uko dodzü süu sü ngu di sie rükricu kijü zere di, uko rüsuokecü kemhie, Kepenuopfü rüsuo idi silieta. Kiüdi sita ga? Alexander-e puo mho nu, puo Greece nunu takeshü mhodzü, kijü pete penyüwatuo di tuokeshü mhodzü, puo mho nu mhapuo pema. Puo mho nu zievomia puo puo nya kekra se, mu phichükezhamia puo puo nya kekra se mu zievomia kekra puo sietsa u nya kekra se di, vor di puo ze kesekezhü puo mho nunu süu ngu. Süla Alexander hau Jadua mu hako ngushütse puo mho rükra vorlieta di, sünunu puoe Kepenuopfü rüsuoketa. Jerusalem nunu Kepenuopfü rüsuota. Mu sidi puo Jerusalem penyü mo, mhapuorei chü mo, puo rünieko pie se mhapuorei chü mo, idi sie pesie se Egypt nu kieketa ngulie. It's history nde. U ngo thor. Kepenuopfü pukeshü, puo die phrakeshü, puo süko sü themia kelhou, themia history, seyie history ko nunu puo süko unfold chüshükecü. Verse 8 nu uko sü ngulie mo me? But I will defend my house. Kepenuopfü. How did God defend his house in Jerusalem? Jadua mho, nhü Alexander mho, sizü puo nunu, puoe puo rüsuokiu, Jerusalem kemesa nadiu rügushü. Sidi, puo khie puo mho rünako seyieko pete penyü kemetsü chü, doni ni chüwa, peka perowa, derei Kepenuopfü rünau we nyü ba mo. Kepenuopfü puo ngumvümia petsukecü. Puo ngumvümia petsuya mu puo sü petsu tuo zotuo. Verse 1 nunu 8 ketso sü ngulie. Kenieu, prediction kenieu kikecü puo ga? Verse 9 mu 10, verse kenie nu ngulie. Mu sü nu liro, Kepenuopfü kedi puo ketseshütuo. Sikecü te, that God will send a king. Alexander dzeu, morei chapter 1 nunu 8 ketso phrüshü liro, Alexander dzeu par mo le ho teiu nu sü. Derei rüna pekawaketuo, seyie pekawaketuo, sikecü dze rübite. Sidi süu sü pu tseishü mu kedimia puo dze pu parte. N ni philie, he Zion nuopfü. Sie petoshülie, he Jerusalem nuopfü. Hare, n kediu n ki vorzhie, zapuzayie mu kuokelie sü puo zo. Menuo idi gada geinu, gada kemedzü yopuo gei tuoi. Terhü nu votuo liro, gada nunu terhü nu voya mo die. Kedimia puoe kuo se di, sier di mha se shütuo we liro, gada nunu sü chüya mo. Vor di teicie 325 sie Alexander dzeu nu, Alexander gada nunu puo kijü conquer chü me mo. Puo gura rei kevithoko donu, kevitho gura nunu terhü chüya. Miavimia, terhü miavimia, gura nunu terhü chüya. Derei verse 8 ketso mu verse 9 mu 10 chünyha phrüshü liro contrast puo parte. Kijü nu rüvie, kedi rüvie, mu Kepenuopfü kedi rüvie kimhie shi. Kijü nu rünie liro chariots, u chüpahi, u diechako, u thecieko, ciero u misiko, u rünieko ta die. U gurako, u keproko cie liro, u fighter planes ko, süko ta die. U warships ko ta die. Kijü nu rüvie. Kedi nu rüvie liro gada. Lepie mhapuorei chülie kenjü, tha chü tsi tuokecü kemhie, u mhi ngu nu liro, süu te. Kijü nu rüvie penyükecü, sü mu Kepenuopfü kimhie di penyü mha penyü shüya shi. Kepenuopfü kedi mha penyükecü. Contrast süu ha par bakecü ngulietuo. Zekaria hau pukeshü ki, nieko kedi puo ngulietuo, see, your king comes to you. Kediu, hare, n kediu n ki vorzhie. Ikecü hau pu di, Judamiako ki pukeshü ki, uko la liro, mo to te. Kiüdi ga, uko kedimia bu, uko kekhakecü chü mo cha se vorte. Derei uko süu mengu ba kedi puo bu, kuo se sierlie, uko süphrakeshü, uko rüguokeshü, sidi uko rei sidi mia penyükelie, süu sü chünyükecü, uko mengu süu sü ba. Derei, given the context, given their situation, no way. Kediu. Mu kedi puo vortuo di pukeshü süro, gada puo nunu vortuo le. Krenü tse di khaketuo. Message puo te. Kekreilamonyü uko pukeshü kemhie di, gura kekuo, mu rünie süko sü pete se di vorkecü süu sü mengu bakecü la. Terhü miavimia chütuo liro, gada geinu terhü miavimia chülie mo. Uko disappointment sü teiu nu, Judamiako. Kidepuorei uko cha mezhie, kidepuorei uko disappointed bata, message hauha rünyükeshü ki, Zekaria pukecü. Siedzekesiu. Hauha pukeshü ki, kidepuorei uko nu meku, uko cha mezhie, uko kidepuorei uko disappoint chü bata, le, süsü lelie vite. Derei, mha u ngokecü puo liro. Kedi hauha, verse 10 nu phrüshü liro. Gada nunu vorkecü kedi hauha kedipuo chütuo shi. I will take away the chariots from Ephraim, and the war horses from Jerusalem, and the battle bow will be broken. Uko kiergariko, chariots ko, uko kierko, uko gurako, uko theko, uko boko, süko sü pete pekawatuo. Sü hauha uko rünie pete birhowatuo, süko sü pete pekawatuo, süko sü pete chüwatuo. Kedi shikecü hauha u ngokecü liro süte. Kijü nu thie ketso. Kedi hauha zapuzayie chü di vorkecü kedi hauha. Verse 9 phrükeshü ki nieko diuko le ba shi, uko pete sü le ba mecie. Palm Sunday tuo. Jisu meyie melou di Jerusalem nu gada puo nunu lekecüu Zekaria sü pu ba. Zekaria hanu sü prophesy chüshü. Sidi Jisu geinu süsü tseiliete. Süsü tseiliete. Thie rünie, terhü, süsü chütuo di nu dodzü phrezhükecü. Israelmia rei u rünie kijü nu kekhothoko kro nu seyie puo te. Kijü kitsa, kijü rünie, kijü rüvie liro, shikecü nunu mhachü ze. Derei Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga. A süko sü pete birhowatuo. A süko sü pete pekawatuo. Mha süko sünunu, nune, süsü vorlie kenjükecü. Mha süko sünunu, chükhriekelie vorlie kenjükecü. U thie gada puo nunu vorkezhü süsü ngulie la puo le pevi mote. Puo kediu le. Puo uko süphrashülie vi le. Idi puo le ketha chü di puo le pevi mote di. Hanu sünhie themiakoe Jisu gada puo nunu vorkezhü, Jerusalem nu lerkezhü ki hauha kediu te we idi puo ze kethokelie, puo liekelie chülie liro thedzeu krita di. Derei themia hauha, kedi hauha, nune khatsishüketuo kediu te we. Puoe kiergariko, chüpahi rünieko, terhü rünieko, süko sü pete pekawaketuo, süko sü pete birhowaketuo, Kepenuopfü u te we. Puo süsü pushü, puo süsü chü zotuo. Puo tei tsi bate, süla thela nu lertatuo. Thie Jisu, gadau nunu, ta se uko mia puopuo kecü, kitsa vorzhükecü, ngo shikecü nunu leshükhe. Gadau nunu kitsa vorzhü, gadau nunu a kitsa vorzhü. Süla, uko tsünhie, puo meliewa, puo leketha chü, puo pese, puo pie kehoukero chükewa kemhie, no mu a rei siwaliekevi thau nu ba zo. Kekreilamonyü kengu-e, tha chükecü, sikecü kengu liro süketa la, uko rei siwalievi zo. Süla we Jisu melie baya. Süla we Jisu pelete, derei u khatsipie puo tsü mo, kecü nu baya. Süla we u kevitho-u pie puo tsülie mo. Süla puo melie, puo pelemvü, huomia la liro. Puo pelemvü baya. Sikecü la, u keleu nu ro si phre bate. Derei thenu pie puo tsükecü phiha süu nu lerlie mo baya. Kikecü puo, ciedo. Kikecü puo la nunu, no ki kimhie di Jisu n ki vorkezhü, gada puo nunu vorkezhü, no süu sü leshü liro, no kimhie di puo zetuo ga, no kimhie di puo lielietuo ga. Süu le phreshüke. A Jisu meliekewa la, a thuo kakecü mo, a khie mhu themia lhoukezhü ba pete kate. Sümhie tuota mo me? Jisu Jerusalem nu lerzhü nhie, Judamiako puo meliewa, sünhie puo meliewa, cierei puo melie ba zo. Süla nunu, rünau pete, seyieu pete, kijüu pete, kata mo me? Lietuo sü liro, uko puo lielie, uko puo kedi sü accept chülie liro, thedzeu krei ba zo diecie. Thie sünu ba mote. Süla mia liu no mu a kecü, mia puonuo, mia zonuo, mia krünuo kecümia, Jisu Khrista deny chükecü, puo pie n peteu chüliekemo, morei no n peteu pie puo tsüliekemo, süu süla no n thuo n rübei kakecü mo, n kikru rei ka, n kikru rei affect chü ba, n siezanuomia rei affect chü ba. No kam kechü, private kam chü ba mo, government kam chü ba shi, no Jisu Khrista kedi süu sü accept chü mo liro, n thuo n kekau mo, n mhathou nu, n ze di mhachüyakecümia pete n ze di ka, u bu rei n la kemezhie. Sikecü nu ba mo me? Thie u thuo u khapie süu thau nu süshüke. Sidi Jisu meliekewa u monyü, puo liekelie, sikecü chüke. Jisu pu, Kepenuopfü pukeshü puo die, süko sü tsi vorya. Puo kedi, puo pie uko tsükeshü süu, süu n kediu ta mo, a kediu ta mo. Uko thuo u ketsoshüke. Uko sidi Niepuu kerükrietsa kecü, hanu lekecü nu, süu sü rükra di, supuo n kedi shi, supuo n kelhou kekha se ba shi, süu sü le di Niepuu kerükrietsa kecü, hau nu lekelie chülietuo. Kekhruohi shütuo bako, nieko n dozülie, mu hieko rei dozü chülietatuo. Kecha chülie di, uko Niepuu kerükrietsa nu lietatuo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko tsiedo n die la kethezie pie n tsüshüya. No kethuca nunu mhachüyakecü Kepenuopfü, no u ngokecü, kemeriekecü Kepenuopfü, mu no pukeshü n die süko sü tsiya. N khrie sümia pese rütsietaya. Hieko tsiedo n die nunu no pukeshü süu sü chü tsishüyakecü thedecie. Ngu di, gada puo nunu vorkezhü süu sü ngu di n leketha chü, n pese, mu n pie se kehoukero chüwa hiecie hieko bu. Derei no mha pete penyü tsishü di, khunhie puo kuo tsilieketuo kijü pete penyü pie n khrükhro shülieketuo, sikecü tei puo vorkezhü, sishüketuo kediu kecü hieko bu süu sü si di, tsiedo Niepuu Jihova hieko khapie n kedi khrükhro shüliecie. Hieko rüchükeshü la n pezie. No japie se, n die rünyükelie, mu n rüsuokelie peteko mho pie shüshücie di, Jisu za nu chashüya we. Amen.